Imbakucha patakupi kanajupanchi. Kay pachakupika tuparishka kapanchi mashi Alfonso Sánchez, Chilcapamba llaktakumantami kapan. Alli shamushkaku kapay Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antakuma, mashiku. Yupaychani mashi Rafael, ashtaka kushikurishka kapani ñukapash kikin kaypi ñukakuta kayshina tupashkamanta, mashiku. Ñuka shutikumi kapan Alfonso Sánchez, imasha nijuparkanki, Chilcapamba ayllu llaktamanta kapani, mashiku. Ña tuparipanchi, nachu? Ari, shinapacha mashi, ashtawankarin ñukanchi kay llankaykunapi rikushpaka tuparishpa kanajurkanchi, pero ashakuta karuyarishka cuenta purinajushkanchi, pero ña kunan kutin kaypi kanajupanchi, mashi. Kay Diverso TV rikuchi antakupi mashikupash katijupanki. Kaykuman yaykunkapaka kikinpa yuyaypi, kikinpa munaypi, kikinpa shunkuwan yanapanapika maymanta pachata wachariparka? Ashtawankarin ñukanchi kay medio de comunicación Diverso TV ña casi ña picha watakunata ña paktachishpa shamunajunchi. Ashtawankarin imashpami wacharirka kay medio de comunicación Diverso TV. Ashtawankarin ñukanchi kay hatun pacha kaparikunata charishpa kanajurkanchi kay shuk shuk watakunapi, kikinkunata yarishpa kanajupankichi. Chay kaparikunapi ninan chay hatun prensakuna ninanta mana ñukanchi runakunapa yuyaykunataka mana riksichishpa, ashtawankarin paykunaka locomi, paykunaka yankatami kaparinajun, terrorista imami nishpa, en contra riman karka. Chaypimi ñukanchi yuyaykunata hapinajurkanchi shuk mashikunawan, ashtawankarin kay ñukanchi runakuna ushanchimi, ñukanchi runakunapish ushanchi kay medioskunata shinashpa, ashtawankarin runakunaka ima munaywanta kay ña kaparikunamanka llukshinchi, runakunaka ima yuyaywan, ima munayta, ima muskuytata charinchi. Chay yuyaykunawan ñukanchi kallarirkanchi, ashtawankarin ama ñukanchi shunkupilla kana yuyaykunaka tiyanajuchun, ashtawankarin shuk runa ayllu llaktapi kawsanajuk runa mashikunamanpash riksichina yuyaywan riksichishun, ashtawankarin paykunapash yuyaypi hapinajuchun, yuyaypi chay yuyaykunawan ñukanchi wacharishkanchi mashiwan. Imamantata chay yuyaykunaka hapipashkanka? Mishukuna mana runakuna imata rurajukta mana riksichijushkamantapashchari kapan. Shinapacha mashiku, ashtawankarin kutin tikrashpa nipani, kay hatun mishu mashikunapa willachi antakunaka maymanta paykunapa kashkatalla rikuchin. Mana ñukanchi runakunapa yuyaykunata, runakuna rimashkata, runakuna kaparishkata, o runa ayllu llaktapi ima raymikunami paktarijukunataka mana paykunaka rikuchin. Ashtawankarin yanka paykunapa kawsay kashkata rikuchin. Chaymi ñukanchi chay yuyaywanmi ashtawanpachaka kayka mana allichu kakrin. Ña ñukanchipash runakunapash ushanchi, yachanchi, ashtawankarin ñukanchi runa shimipi kay willaykunata, kay raymikunata, tukuykunata riksichishun yuyaywanmi kay medio de comunicación Diverso TVtaka kallarishpa kanajupashkanchi, mashi. Rikuchikunapi ñawpaman katikkunapika imashinata rikuripan, allimanchu kapan, mana allimanchu kapan, mashiku? Shinchillami kashka kan, mana hawallachu kashka kan. Ñukanchi kaykunata kallarikpika ashtawankari makay tukushkanchiman, shinallata wakin runa mashikunapillata nishka kan, shuk medio, ciertos medioskunallami, paykunallami rikuchi ushan, willachi ushan nishpa ima nishka kan, pero shinapash ñukanchi katimunajushkanchi, ashtawankari ñukanchipash runakunallatami kanchi, ñukanchimanpash asha pachawakunata karawaychi ima nishpa runapura parlarishpa shamunajushkanchi, mashiku. Na hawallachu kashka kan, siempre ninan kay llankaykunaka shinchimi kashka kan, mashi. Kay llankay willachipi ñawpaman katijunkapaka kallari kallarika maypita kay yuyaykunataka hapiparkanki? Kay yuyaykunataka ñukanchi shuk kumpakunawan tiyarishpa nishkanchi ashtawankarin willachishun, willachishun, ñukanchipash munayta charinchi, ushanchimi, ushashunmi, ushashun yashpa kay kapari nishpa nijupani. Chay hatun pacha kapari karka kay 2019pi, kay pushak Lenín Moreno karka. Chay kaparikunapimi ñukanchikpash shuk mashikunawan parlarishpa, chaymi ñukanchik chay yuyaykunata hapishkanchik, chay munaykunawan kanchik, katimunajunchik. Chaymi kashka kan ñukanchikpa munayka. Kunanka kayakama nishpa nipashun, runa mashikukuna, mishu mashikukunapash rikushpa kanajupan, ari Imbabura taytapash kushillami kunanka rikujupan, Inti taytapash kushilla ñukanchikta rikujupan, mashiku. Shina kakpika mashikukuna, ashtawankarin hatun pacha napaykunata chaskichini tukuylla ñukanchik runa mashikunaman, mishu mashikunaman, ashtawankarin alli yuyaykunata hapishunchik, ashtawankarin llaki kawsaykunamanta llukshina yuyaykunata hapishpa alli ñankunata katishunchik, mashikuna. Chaykuta ñukamantaka nipani, mashiku. En este momento, dentro de 30 minutitos estaremos retornando, señores, solamente por 3 dolaritos lo puede disfrutar el paseo, señores, solamente por 3 dolaritos lo puede disfrutar el paseo, señores, aprovechen. Aprovechen, señores, paseo en el barco grande a 3 dolaritos, 3 dolaritos adultos, niños a 2 dolaritos, cumpleañeras, cumpleañeros, paseo gratis, señores, cumpleañeras, cumpleañeros, paseo gratis, señores. Salimos en este momento, señores, aprovechen. Ñami hatun wampu llukshipan, kay Imbakuchata chimpa chimpata muyushpa tikramunkapa. El barco grande ya sale a dar la vuelta por esta laguna Imbakucha. Señores, dentro de 30 minutitos estaremos retornando, señores. Dentro de 30 minutitos estaremos retornando, señores.